Dgwaagi mnendaagwad. Da-nwiijkenyig miinwaa niin bazhgendaanaa dgwaagi. Da-mkaanaa niibna e-mnendaagwak waa-zhichgeyaang. Da-nwiijkenyig miinwaa niin da-maawndooshka'igemi niibiishan. Dash da-ji-gwaashkanimi. Da-nwiijkenyig miinwaa niin da-kibnaanaa bshiiminag. Dash niinwi da-zhiyaanaa biitoojiishkwegnigan. Da-wiijkenyig miinwaa niin da-giishkonaanaa kosmaanag. Dash niinwi da-mwaanaa gaa-gbozigaazwaad miinkaanan. Niinwi akina mnendaagzimi dgwaagi. Dgwaagi mnendaagwad.